بندہ سارے ݙیہاڑ کنڈا کٹواوے، محنت کرے، مزدوری کرے، تے جلے شام تھیوے، ولا توکوں مزدوری دے پیسے نہ ملن۔ کݙاہاں تہاݙے نال ایویں تھئے؟ میݙے نال تھئے۔ 2011 دے وچ میں لاہور اندرون لوہاری مزدوری تے ڳیا ہمی، مزدوری نہ ملدی ہئی، تے میں وی چھوٹا ہمی، کمزور ہمی۔ ہک بندے میݙے اتے احسان لایا کہ اڄ میں تیکوں ݙیہاڑی تے کھڑیندا پیاں، اور ایسی ݙیہاڑی کہ توں عیش کریسیں۔ مٹھائی آلی دکان ہے، بیکری ہے، مٹھائی فری، پراٹھے فری، دل بھر کے کھا پی رڄ کر، تے 200 روپیہ تیکوں ملسی۔ میں آکھیا ٹھیک ہے۔ جو ہی پہنچاں، ناشتے دا ٹائم ہے، میکوں کھڑا ݙتے نا کڑھائے تے۔ او تازے تازے پراٹھے تلیندے پئے ہن، بھئی تیں نا کسٹمرز کوں، گاہک جیڑھے ہوندے ہن، انہاں کوں شاپر اچ پا کے ݙیوݨے۔ او تاں بھا لڳے اتنا تتے ہن، میݙے تاں انگلیں سڑݨ پئے ڳئن۔ اخیر بھوڳے میں، پہلی ݙیہاڑ ہئی، مزدوری نہ ملدی ہئی۔ 7 وڄے شروع تھئے ہیں، 11 وڄے تک او پراٹھے پا پا کے شاپر اچ، پا پا کے شاپر اچ۔ انگلیں سڑ ڳیاں ساریاں گھیو نال۔ اللہ اللہ کر کے جان چھٹی، میں کہ ہݨ فری تھیسوں۔ بس جو ہی فری تھئے ہیں، انہاں کہ جلدی کرو، پائپ چاؤ پاݨی والا، فرش دھوو، بیکری صاف کرو، ناشتے والا سسٹم سارا چا گھنو۔ ٹھیک ہے بھئی۔ او چا کیتے سے، جو ہی چاتے سے، انہیں آکھیا چلو بھئی، ناشتہ کر گھنو۔ اللہ اللہ کر کے ناشتہ کیتے سے، ناشتہ تھی ڳیا۔ چلو بھئی ہݨ سموسے دا سامان بݨا۔ آ بھئی، میں آکھیا چلو سموسے دا سامان تاں تھوڑے جیہے ہوندے، اپݨے دیہات دے گھر میں بݨیندے ہاسے۔ اتھے تاں ڳئے ہاں تاں ݙو کڑھائے چڑھے کھڑے ہن، آلو ابلے کھڑے ہن، ݙو کڑھائے۔ کرنا کیا ہے جی، سارے ݙو کڑھائے آلو کڈھو، تتے تتے انہاں کوں چھلو۔ اڳے انگلیں سڑیاں پئن گھیو نال۔ آ بھئی، او چھلیندے نہ ہن۔ خیر، چھلے سے، چھلے سے، او دیگر تھی ڳئی۔ بکھ کنیں برا حال، ناشتہ تاں ڳیا۔ اللہ اللہ کر کے او ختم تھئے، آلو مکن۔ 20 کلو مرچاں ݙتے نے، انہاں کوں کٹو۔ اے ݙہی شہی تے ٻیاں چیزاں پڑسن۔ او کٹیاں، پورے تھی ڳیو سے۔ چلو ہݨ انہیں ساریاں کڑھائیں کوں دھوو۔ جلے ساریاں کڑھائیں دھووے سے، لازم بعد میکوں پتہ لڳے میکوں آپ کوں دھووݨا پوسی، اتنا حالت خراب تھی ڳئے۔ میں کہ ہݨ سکون تھی ڳیا، تقریباً 5 ہک تھی ڳئن۔ تے ہݨ بھئی ریسٹ مل ویسی۔ انہیں آکھیا جی ہݨ تساں ونڄو سبزی سامان وغیرہ گھنو سویرے واسطے یا شام دے سالن واسطے، ایویں ہئی۔ او کتھاں تساں ہک او سعادت حسین منٹو دا فارمولا ہئی، فارمولا دا ہک لائن ہئی کہ لاہور دی ہک ایسی ڳلی ہے جتھاں چھوہر چھوہر کٹھے ٹپن تے نکاح فرض تھی ویندے۔ میکوں ہوں ڳلی چوں گھن ڳئن۔ اتھاں جلے ڳیاں، 20 کلو دا، پتہ نہیں 30 کلو دا سبزی دا بورا چوا ݙتے نے مونڈھے تے، بکھ کنیں برا حال ہئی۔ اوں ݙیہاڑ میکوں ڳلی دی اہمیت فیل تھی۔ میں کہ اتھاں نکاح واجب تھیوے نہ تھیوے، موت کہیں ویلے واجب تھی ویسی، بندہ اے جتنا وزن چاتی ودا ہوئے تاں۔ او ڳلی میکوں نہیں بھلدی اڄ تک۔ میں ٹردا ویندم، میکوں کوئی پتہ کنا، بس اتنا دعا کریندا ویندم کہ میں رستے ڈھے نہ پواں۔ اتنا جسم نڈھال، ختم۔ پہنچ ڳیاں، سبزی پہنچ ڳئی، سارا کجھ۔ ولا دوبارہ بھئی ہر شے بند تھیوݨی ہے تے دھوو تے صفائیاں کرو۔ کریندے کریندے مغرب تھی ڳئی، شام۔ ہݨ میں آکھیا جی کھانا، انہیں آکھیا کھانا شام دا ہر کوئی اپݨے گھنٹوں کھاندے، اساں سے ناشتہ ݙیندوں۔ آ بھئی، بکھ کنیں برا حال، پیسہ جیب اچ ڳئے نہیں۔ آلو لاتھے ݙو ترے ابلے ہوئے، میں او چا کے کھا چھوڑیا۔ او وی اوں ویلے جلے کوئی کنا کھڑا ہے۔ ہݨ پتہ نہیں چوری ہے، حلال ہے، حرام ہے، اللہ جاݨے۔ اوندے بعد میں منگے پیسے۔ انہیں آکھیا جی بیٹا، پیسے تے اسی دینے نہیں، ست دن تو اتھے لائیں گا تے پھر تینوں پیسے ملن گے۔ ایویں تے چھوہر نس جاندے نے۔ تے میں ویسے بسیا کھڑا، میں کہ میری تاں آخری ݙیہاڑ ہے اتھاں۔ میں بڑی ہمت کیتی، پیسے ݙیو۔ انہیں آکھیا پیسے کائنی، ست ݙینھ، ست ݙیہاڑیاں تیݙا تل رکھیسوں، اوندے بعد ولا تیکوں پیسے ݙیسوں۔ ٹھیک ہے بھئی۔ ہݨ میں انہاں کوں آکھیا چلو پیسے کوں چھوڑو، میݙے کنے تاں کھانے دے پیسے کائنی، کھانے دے تاں پیسے ݙیو، 50 روپیہ ݙیو، 200 ہے، چلو 50 میکوں ݙیو، میں ناشتہ کریساں۔ انہیں آکھیا حاجی صاحب نماز پڑھن گئے نے، نماز دے بعد او درود دی تسبیح پڑھدے نے تے عبادت دے بندے نے، تے او تے صبح ملن گے۔ میں آکھیا تو صبح ملن گے تے میں رات دا کیا کھاساں؟ انہاں آکھیا کاکا ٹر جا، سویرے ڈیوٹی تے آ جاویں 8 وجے۔ بس میں روم تے ڳیاں، بکھ کنا برا حال، کوئی پتہ کائنی۔ جو ہی روم تے پہنچاں، اتھاں سارے ملیر، سوتر ملیر ٻیٹھے ہن، اوہی مزدوری کریندن وچارے۔ بس ڳئے، انہاں آکھیا، ہاں سئیں، اڄ کیویں رہ ڳیا؟ اڄ تاں مٹھائیاں کھادے ہوسن، رس گلے کھادے ہوسن۔ میں آکھیا، جی ہا۔ بس ستاں، ولا پتہ کائنی، ولا ݙیڈھ ݙو ݙینہہ بعد اکھ کھلی، جلے ٹمپریچر 104 تے آئی۔ تے ایں ٹائم تک ہی، اڳوں تاں ٻیا قصہ جیویں تھیا، لیکن میکوں اپݨے 200 نہیں بھلدے، کہ میں بڑی محنت کر کے کمائے ہمیں تے میکوں ݙتے کائنی ہن۔ او دکان ہے جی لاہور دے وچ، اندرون لوہاری وچ، بشیر حلوائی، بشیر حلوائی دی او دکان ہے۔ تے اتھوں دی میݙی ہک ݙیہاڑی انہاں دے اتے قرض ہے 200 روپیہ۔ جیندے ہن تاں قرض رہ ڳئے، اگر مر ڳئے ہن تاں پچھے بخش ݙتے نے میں۔ تہاݙا وی کوئی ایسا ہووے تاں بس بخش ݙیو۔ اللہ پاک ولا ہک مقام آندے، ݙیکھو گاڑی ݙے ݙتی اسی، سکون نال ودے ہیں۔